सुन अरुण, इना ट्रैक्टर पे कईं बैठो दादा, आज अपना ट्रैक्टर के ग्राहक देखबा आ रहे हैं, नीचे उतर एपे से और एपे पोछो मार दे हाथ से। हाँ भैया। गीलो कपड़ो फेर दो एपे। हाँ, हाँ। चकचकाट कर दे बिल्कुल। अरे बिल्कुल, एक नंबर कर दूंगा। हाँ, करोगे? अच्छा। भैया उन देखबा आ रहे आज ओके, बिल्कुल नयो जुग दिखनो चाहिए। अरे एक नंबर कर दूंगा। शाम को धो देते तो नहीं के? हाँ, धो लूं तो। हाँ, हाँ। अरे भैया, यहाँ आओ। हाँ। क्यों भैया, म्हारे एक बात समझ में नहीं आ रही यार, कि अपने ट्रैक्टर का 2 साल हो गया यहाँ पड़े पड़े, ना तो स्टार्ट हो, ना कईं भी नहीं, तो एके लेओ कौन? अरे थारे कईं बताऊं, मैं कल शुजालपुर गयो थो ना शोरूम पे, तो वहाँ के एक भैया ने ट्रैक्टर लेने आया था, तो मैंने उसे ऐसे की कि यार तम यहाँ से पुराना ट्रैक्टर लोगा 5 लाख को, तो अपना कने पुराना ट्रैक्टर, मैंने हम कम पैसा कर लेंगा, तो आज ट्रैक्टर लेने आएगा अपने घरे वो, हैं? हाँ। सफा कर दोगे? हाँ भैया। बढ़िया दाम में बिक जाएगो। और सुन ले। हाँ भैया। तू है नी थोड़ा सफा करे नी, थोड़ी ध्यान से करजे। जो पहला से तो स्टार्ट हो नी रहे और तू कहीं का नला नली हेड़ देगो, तो और स्टार्ट नहीं होगो, आइल आइल सब हिड़ जाएगो ओको। हाँ भैया, नहीं करूँ, मैं नहीं। ध्यान सफा करजे ओके। हाँ, हाँ, हाँ। नहीं तो नली होन हेड़ दे कहीं ओकी। हाँ भैया, आराम से करूँ मैं तो। अरे अरविंद भैया, यो तमारो ट्रैक्टर के मैं 2 साल से देख रह्यो हूँ, यहीं पड़्यो यार, ना तो तम इसे बोनी बक्खर करो, ना काईं करो, तो तम एक काम करो नी, अपनी है नी कबाड़ा की दुकान है, ओपे बेच दो यार एके। अरे हाँ भैया, तम तो एके है नी कबाड़ा में कटवा दो, वैसे बाजा के यहाँ 2 साल हो गया पड़े पड़े, कब तक साफ करूँ मैं एके? काईं, एके कबाड़ा में बेच दूँ? तू इनंगा हीट के इनंगा। काईं को कबाड़ा में बेच दूँ? हाँ भैया। भैया, तुमने म्हारे क्यों मारियो? क्यों रे, थारे कदी सूझ नहीं पड़ेगो, तू हमेशा गँवार ही रेगो। थारे मालम इना ट्रैक्टर के लेना में नी अपना दादाजी का जूता उन टूट गया था और तू एके कबाड़ा में बेचने की बात कर रह्यो। यो भले यहीं पड़्यो पड़्यो सड़ जाओ, पर एके कबाड़ा में नहीं बेचूंगा मैं। अरे यार अरविंद भैया, तम भी, तम वहीं पे क्यों चिल्ला रहे? सही तो के रियो यार वो, इना ट्रैक्टर को सारो लोयो वोयो सब सड़ गयो यार, एका टायर भी खराब हो गया। मान जाओ यार, कटवा दो यार म्हारा कने, नी तो है नी, मैं जित्ता में काटूंगा उत्ता से भी हाथ धो बैठोगा तम। अरे तू जा यार दादा यहाँ से, थार से कह दी नी एक बार मैंने कि म्हारा ट्रैक्टर के थारे कबाड़ा की दुकान पे मैं जिंदगी भर नी बेचूंगा, तू निकल यहाँ से। अरे नी बेचोगा तो दादा, एके धर्या धर्या के काईं सड़ाओगा काईं? अरे सड़ामा नी भैया, तू थोड़ो रुक तो जा, अभी शुजालपुर से नी एक ग्राहक आ रह्यो है, वो नी एके लेके जाएगो, थारा कबाड़ा के भाव से अच्छो दे जाएगो पैसा वो। चलो ठीक है, मैं भी देखूं कितना पैसा लगा के जाएगो। क्यों अरविंद भाई, लो आ गो मैं, तमने कल की थी नी ट्रैक्टर दिखाने की, यो ट्रैक्टर है कईं? हाँ भैया, यो ट्रैक्टर है वो यार। अच्छा। कंडीशन तो एक नंबर है ट्रैक्टर की। ट्रैक्टर एक नंबर, कईं दिक्कत नहीं आए तमारे। तो ट्रैक्टर की हालत तो थोड़ी हो रही है यार खराब। ऊपर मत देखो, नीचे देखो, नीचे इंजन, इंजन काईं काम नहीं होयो। अच्छा, तो कित्ता मांग रहे एका? हम एका मांग रिया भैया। अरे तू चुप रह, तू एक काम कर, जा और भैंसन के सानी मिला जा। हाँ भैया। एका पैसा, एका ज्यादा नहीं है यार, 2 लाख है बस मांग अपनी। 2 लाख? हाँ, तो ट्रैक्टर कंडीशन देखो नी, एक नंबर है यार। अरे दादा, 2 लाख कैसे, क्या, कितना रुपया होए 2 लाख? अरे ट्रैक्टर में पानो एक भी नी लगे अभी तक ओमें। अच्छा। अरे वो तो यार। है नी, वो घाम में रखे रखो, कलर उड़ गयो, इस तमाशा लग रही है, नी ट्रैक्टर नयो जोग है बिल्कुल। अरे कईं? हाँ। ये टायर होन भी घसा गा पूरा, देखो तो ये। अरे अब खेते माल चला है अपन तो यार, रोड पे मिल जाया था ओके, और एक जगह रखे रहे घरे पूरो। अच्छा, और कईं दिक्कत तो नहीं? स्टार्ट एक बार में हो जाए ना, अरे सब? कईं भी दिक्कत नहीं, एक बार में स्टार्ट हो जाएगा। अच्छा। हाँ। और बाकी और तो कोई समस्या नहीं है? कईं भी समस्या नहीं, तुम तो कहीं का मैकेनिक के दिखा लियो। अच्छा, तो पैसा तो कम करो यार। पैसा कम कईं यार, हम तो 7 लाख को लेके आए, पर तम्हारे 2 लाख में दे रहे हम। अच्छा, कौन सा मॉडल यो? जो मॉडल हैगो अपनो 14 को हैगो। 2014 को? हाँ। कि 1914 को? नहीं, नहीं, 14 को। यार, तो असो करो कि 1.5 लाख रुपए दे दूंगा एका। 1.5 लाख? ये तो कम हो जाएगा 1.5 लाख यार। अरे, नी हो यार। अरे, कम हो जाएगा यार। अरे, ट्रैक्टर की हालत के हिसाब से तो नहीं हो यार कम। चलो, तम्हारा 1.5 लाख को मन है, डाल दो खाता में म्हारा। चलो ठीक, मैं कर दूं खाता में। अरे भैया, इनका खाता में पैसा मत डाल दीजो तम। क्यों भैया, तम कौन है? अरे भैया, मैं कबाड़ा आलो है और तम इना ट्रैक्टर के ले मत लीजो 1.5 लाख में, नहीं तो तमारा नी टापरा बिक जाएगा। यो ट्रैक्टर है नी, 2 साल से यहीं पड़्यो है और स्टार्ट भी नहीं हो रह्यो है यो। अरे कईं बात कर रहे हैं, क्या नी सही बात है कईं? अरे नहीं नहीं, वो तो कदी सदी एयर ले ले, जब स्टार्ट नहीं हो, स्टार्ट हो जाएगा वो तो यार। अच्छा। ज्यादा से ज्यादा एकी कीमत 30 से 40 हजार रुपया है बस। अरे तम भी एकी बात में कईं लगो, अरे वो तो पागल हैगो। अरे तू जा यहाँ से। अरे भैया, तमारे विश्वास नहीं हो रह्यो नी, तो देखो, मैं स्टार्ट करके बताऊं, स्टार्ट हो जाए तो कहिए। देखो, यो स्टार्ट नी हो रियो। मैंने की थी नी तमार से, यो नी हो यार स्टार्ट, 2 साल से यहीं पड़ियो है यो। अरे हाँ यार भैया, यो तो स्टार्ट ही नी हो रियो। अरे, एक काम करो, मैं तो शोरूम से लियामा दादा, 2-4 लाख देके पुरानो जो भी कहिए, मैं नी लूँ ना ट्रैक्टर का दादा, मैं जा रियो। अरे सुनो सारी बात म्हारी। सुनो दादा, स्टार्ट ही नी हो रियो, तो एके म्हारा घर ले जाके कईं सड़ामा गए कहो। अरे एयर ले ली होगी उने यार। अरे काय की एयर दादा, स्टार्ट ही नी हो रियो, दादा खुद के रियो तो तमारा गाँव को ई, मैं नी ले रियो ट्रैक्टर। अरे बात तो सुन लो भैया म्हारी। क्यों, काईं कह रहा था कि इना ट्रैक्टर के भले ही खड़्यो खड़्यो यहीं सड़ा लूंगा, पर था कबाड़ा में नहीं बेचूंगा। हाँ, तो मैं भी इना ट्रैक्टर के खड़्यो खड़्यो यहीं सड़वा दूंगा, पर था ट्रैक्टर नहीं बिचवन दूंगा। थारी तो रे, तो रे म्हारा ट्रैक्टर रुकवा दो। रुक जा, था छोड़ बनी में।